Карлӧн уялӧм сьӧрті первенство чулӧтчис шоччисян луннэзӧ бассейнын. 120 (120)-ся унажык участник вермасисӧ 39 (39) заплывын. Бассейнын уялӧм сьӧрті первенство Кудымкарын чулӧтчӧ куимӧт пырся ни. Эта спортлӧн вид дынӧ интерес годісь годӧ содӧ. Ежели мӧйму вермасьӧм вылын участвуйтісӧ 80 (80) спортсмен, то таво нылӧн лыд содіс джын сё (50) морт вылӧ. спорта уже заявился на уровне края, заявился уже. Значит, воспитанники на сегодняшний момент уже спортивной школы принимают участие в краевых соревнованиях по плаванию. Значит, на сегодняшний момент выполняются нормативы массовых спортивных разрядов пока что. Вот. Но ждем призовых мест. Миян карын оліссез понда уялӧм сьӧрті вермасьӧм — виль направленнё. Бассейнлӧн услуга дзир петӧ отирлӧн оланӧ. Простӧй купайтчӧмын том отир адззӧны и здоровӧй олан понда условиеэз. Ну, первенство города, значит, да, первое, второе, третье место разыгрывается среди команд. Значит, сегодня в программе семейные эстафеты. Вот, и заплывы на 50-100 метров. Сам потребитель этой услуги, я могу сказать, свободного времени в бассейне практически уже нет. То есть он востребован? Востребован, да, и школами, и гражданами. Велӧтчан заведеннёэз коласісь медодз места вылӧ петіс карись куимӧт школа. Производственнӧй коллективвез коласісь вылын результат мыччаліс уялан бассейнісь команда. Медвына уялан Садченколӧн семья олӧ Юсьва посадын. Первенстволӧн абсолютнӧй чемпионӧн лоис карлӧн куимӧт школаись кыкьямысӧт классісь велӧтчись Егор Строгов. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».